Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура есымчыбжьа аефир азы иархиоу адырраҭара «Оперативтә хҳәаа». Аҭыжьымҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишәҳардыруеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭақәа русуреи ареспубликаҿы оперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ртәы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра оперативтә ҟәша аусзуҩцәа иаахысыз ҩымш ирылагӡаны ирыԥшааит, насгьы илырхит 103 шьапы Аԥснытәи адгьыл ҵакыра аҟны заарыхра азин ыҟам аҵиаа аныцә. Уи иалоу арҩашьыга ахәҭа, арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис, мамзаргьы марихуана ҳәа изышьҭоу аҟаҵараан ахархәара амоуп. Убасгьы илхын 30 грамм инеиҳаны адкыларазы иазырхиаз арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Аҟәа ақалақь Алашарбага аҳаблаҿы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргаз аусура иабзоураны, 1961 шықәса рзы ииз Цава Зураб Иван-иԥа иитәу адгьыл ҵакыраҟны иԥшаан, насгьы илхын быжь шьапык ахәашьац ԥшшәы змоу аҵиаа. Иара убасгьы хыхь зыӡбахә ҳәоу аҭыԥ иацәыхарамкәан Цава иԥшәма ԥҳәыс илтәу уаҩ дахьнымхо аргылара иаҵанакуа абаҳчаҿы амилициа аусзуҩцәа ирбеит даҽа 96 шьапы ахәашьац ԥшшәы змоу аҵиаа. Зураб Цава иажәақәа рыла, ари аҵиаа иара инапала илаиҵеит, дагьахылаԥшуан. Илхыз аҵиаа арҩашьыгатә маҭәашьар злоу рахь ишаҵанакуа ирҵабыргын аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны. Цава ихаҭа ареспубликатә наркологиатә диспансер ахь днаган, уа ишьақәыргылан иара ихаҭагьы арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана шыдикыло. Атәылауаҩ Цава арҩашьыгатә маҭәашьар злоу аҵиаа иахьидырбалаз афакт азы аусеилыргара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь ашьаусеилыргаратә ҟәша. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи, Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа, амилициа араионтә ҟәшахьы инаргаз 1988 шықәса рзы ииз Аҟәа инхо Џьопуа Ахра Альберт-иԥа хаҭалатәи игәаҭараан иџьыба иҭыргеит ахәашьац ԥшшәы афҩы ҷыда змаз амаҭәашьар згәылаз ҩеилаҳәара хәыҷык. Аусдырцәа аҭҵаацәа иҟарҵаз алкаақәа рыла уи арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана акәын, акапан акәзар, 7,781 грамм иҟан. Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусеилыргаратә ҟәша изакәанымкәан хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раахәареи рыҵәахреи рзы Џьопуа Ахра Альберт-иԥа иганахьала ашьаус хацнаркит. Сентиабр 7 рзы оперативтә информациа анагӡараан Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа Дранда аҳаблаҿы дааныркылеит арра маҵзҩы 1994 шықәса рзы ииз Аҟәа инхо Ԥилиа Инал Ремзи-иԥа. Уи Дранда аҳаблаҿы иҟоу амилициа ҟәшахьы днаган. Ԥилиа хаҭалатәи игәаҭараан еиқәа џьыбаҟны иԥшаан аҭаҭын аҭра иҭаз ахәашьац ԥшшәы змаз аҵиаа иалхыз амаҭәашьар. Иара абри аҩызаҵәҟьа амаҭәашьар ԥшаан иаанкылаз исумка аҟынгьы. Иԥшааз амаҭәашьар аҭҵаара мҩаԥызгаз ишазгәеиҭаз ала, арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана ауп. Акапан акәзар, 20,359 грамм иҟан. Инал Ԥилиа ихаҭагьы хыхь зыӡбахә ҳәаз арҩашьыгатә маҭәашьар даханы дыҟан. Арра ӡбарҭа ақәҵарала арҩашьыгатә маҭәашьар адкыларазы Инал Ԥилиа ҭакра 15 мш иқәҵаны аамҭала ауаа раанкыларҭахь днагоуп. Инал Ԥилиа иганахьала арҩашьыгатә маҭәашьар шидырбалаз азы еизакыз аматериал арратә прокуратурахь инашьҭуп. Сентиабр 5 ауха Аҟәа Чачба ихьӡ зху амҩаду аҟны игылоу ахатәы ҩны аҟынтә иӷьычын амобил телефон, ахьтәы маҭәарқәа, убасгьы 40 700 мааҭ аԥара. Зхаҭара шьақәыргылам ари арҳәразы адырра ҟазҵаз лыҩны дыҩналеит, лара даныцәаз аамҭазы иаартыз аԥенџьыр дкылсны. Адырҩаҽны сентиабр 6 рзы аҷаԥшьаратә хәҭа иадҵаала шьҭрала Москватәиу аамҭала Аҟәа аԥсшьаратә ҩнык еилашәыр инхо адырра ҟаиҵеит дшыцәаз зхаҭара шьақәыргылам аӡәы иаартыз акоттеџ ахышә дкылсны ишиӡаз аноутбук, амобил телефонқәа хԥа, насгьы 97 мааҭ аԥара. Аҭыԥ змаз ацәгьоурақәа рзы аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусеилыргаратә ҟәша ашьаусқәа хацнаркит. Аусқәа мҩаԥысуеит ацәгьоура ҟазҵаз рхаҭарақәа рышьақәыргылареи раанкылареи рзы. Сентиабр 6-и 7-и рзы имҩаԥгаз апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыдыркылеит ҳәа зыгәҩара ркыз ԥшьҩык атәылауаа ареспубликатә диспансер ахь инаган. Аӡбарҭа аӡбамҭала амедицинатә гәаҭара ахысра мап ацәызкыз 1977 шықәса рзы ииз Аҟәа инхо Гәарамиа Мираб Игор-иԥа 15 мш ҭакрала ихигаразы административтә шьауӷа иқәҵан. Убасгьы атәылауаа Гал араион аҟны инхо 1979 шықәса рзы ииз Гогохиа Гогита Игор-иԥеи 1966 шықәса рзы ииз Колбаиа Беслан Мурман-иԥеи арҩашьыгатә маҭәашьар метадон рыдкылан иахьыҟаз азы рыцыԥхьаӡа 15 мш ҳәа административтә ҭакра рықәҵан. Ареспублика арратә ӡбарҭа 1998 шықәса рзы ииз Аҟәа инхо Гогиа Ҭемыр Ҭенгиз-иԥа арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана дахан дахьыҟаз азы 15 мш административтә ҭакра иқәнаҵеит. Хыхь зыӡбахә ҳәаз атәылауаа аамҭалатәи ауаа раанкыларҭахь инагоуп. Ареспублика иахьаҵанакуа амҩа транспорт машәыр аҭыԥ аман. Сентиабр 7 рзы Ԥсоу-Егры иахьаҵанакуа амҩаду хадаҟны хмашьынак Nissan Skyline, Hyundai Sonata, Mercedes еиҿасит. Амашәыр иахҟьаны амашьына аԥсҟы зкыз рахьтә ҩыџьа Гагратәи ахәышәтәырҭахь инагоуп. Аҭыԥ змаз амҩа транспорт машәыр азы аусеилыргара мҩаԥысуеит. Ареидқәеи апрофилактикатәи аусмҩаԥгатәқәа рынагӡараан аҳәынавтоинспекциа аусзуҩцәа иаадырԥшит 360 амҩатә ԥҟарақәа реилагара. Фҩык амашьынаныҟәцаҩцәа арыжәтә џьбара ижәны автотранспорт ахьныҟәырцоз азы административтә қәынкылара рызуп. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп. Абзиараз.